Oditè a RVM si bann FM la, si 93.3 la, oubyen si entènèt la, é menm osi si radyo konèkté la, Jean-Pierre kontan wouvwè zòt, menm si sé pa lèspri. Ansanm, nou té adan lèson 7 la, mé konyéla nou adan lèson 9 la. Dayè, nou ki jou? Ében, nou sanmdi 20 mé 2023. É tout tit a lèson a simenn la sé On lavil non a'y sé bari boutèy krazé. On lavil non a'y sé bari boutèy krazé. É on pasaj pou nou sa gadé an lèspri la, li ka twouvé adan Apokalips 17 vèsé 14 an vèsyon Darby la, é mi sé sa i ka di nou. Séla ké goumé kont Mouton la, é Mouton la ké gannyé yo, paskè i sé Sényè a sé sényè la, é Wa a sé wa la. É séla ki évè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl. É nou osi, nou ka rété fidèl a lapriyè la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson la sa kè nou kay vwè pandan tout simenn la. Si sé volonté a'w, nou ké antré adan'y, pli bèl ankò, i ké rantré andidan an nou. Dè sanmdi a vandrèdi, nou ké adan'y a fon, é i ké a fon adan nou osi. Anki si nou adan on bon dispozisyon a kè, on kè ki ka bat pou vérité la, vérité a'w, sèl vérité la, on kè ki ké fè kè a'w chanté, on kè ki ké toujou vé ponpé, ponpé adan san a lavi a'w, pou nou pa rété san vou lè ou vwè nou ké résisité. Ban nou santiman la ki té adan'w, ki adan'w toujou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Lakèsyon a gran kontwovès la, ki pa dòt ki an gran mo fwansé ki vé di dézòd, ében, yo ka rann èsplikasyon a'y pi senp adan Apokalips, lè ou vwè kè yo ka fè'w vwè'y kon dé fanm. Wi, kon dé fanm. Yonn ki abiyé dè solèy la, adan Apokalips 12, alòskè lòt la, adan Apokalips 17, i abiyé dè wouj klérant. An gran fwansé, mézanmi, nou ké di kè pèsonifikasyon la ki ka soté an zyé an nou la, dè fanm la ki abiyé dè solèy la, adan glwa klérant a Kris la, sé i kè nou ka twouvé adan Apokalips 12. Fanm la sa, i fidèl a vré lanmou a li, Jézi. I pa ka tonbé adan pèvèsyon a sé fo kakwè la. Adan tout Bib la, on fanm ki sen, fo vwè'y konsi i sé fiyansé a Jézi, oben fo vwè'y kon vré égliz la. Adan Jérémi 6 vèsé 2, pwofèt la ka pran fi a Siyon pou di kè i sé on fanm bèl é ganmèz. Ou ka twouvé sa dan vèsyon Semeur la. Ganmèz sé délikat. Lè ou vwè kè pwofèt la ka palé dè fi a Siyon oben dè on fanm ki fidèl, sé pou di'w kijan fo ou vwè pèp a Bondyé. Ou pé chèché a li sa adan Éfézyen 5, vèsé 25 jis vèsé 32, mé osi, ou pé twouvé sa adan Ozé 2, vèsé 22, ki ka di: An ké anfiyansé'w épi mwen pa fidélité a'w, é ou ké konnèt Létènèl. A kontraryo, Bib la ka fè'w konprann kè fo ou vwè apostazi la kon pwostitisyon la oben adiltè la. Ou pé li sa dan Jak 4 vèsé 4. Lè ou vwè i ka palé dè Izrayèl ki twouvé ki fè rèbèl é ki pa té fidèl, Ézékyèl ka plenn li, monchè. Fanm ki ka fè adiltè, ou ka pran dé moun vini pou fè yo pran plas a nonm mayé a'w. Ézékyèl 16, vèsé 32, adan vèsyon Darby la. Adan lèson a simenn la, nou ké aprann si sé dé fanm la sa a ki adan Apokalips. É nou ké antré plis an fondas pou vwè chiraj la ki tini antrè vérité la é érè la. É wi, adan lèson a simenn la sa, nou ké mèt yo an opozisyon, sé dé sistèm rélijyé la sa. Sila kè fo ou vwè la ki sé fanm la ki an blan la, adan Apokalips 12, é sila ki fo ou vwè la ki sé fanm la ki abiyé an ékarlat, adan Apokalips 17. É konparézon la sa ka révélé nou konbyen sé dé sistèm la sa yo opozé menm. Prèmyé la, i ka apiyé si pawòl a Bondyé. É an kè a'y sé Jézi Kris ki tini. Dézyèm la, dézyèm sistèm la, i ka apiyé si sa kè nonm é fanm yo tini adan lidé a yo. É an kè a-y sé chèf nonm é fanm-la adan rélijyon-la. Tini an opozisyon, tini an diférans ki ka fèt antrè vérité-la é érè-la. Tini an opozisyon, tini an diférans ki ka fèt antrè sali-la pa gras-la é sali-la pa sé aksyon-la kè nou pé mennen la, sé travay-la kè nou pé fè la. Tini an diférans, tini an opozisyon antrè kouté sé lòd a Bondyé-la é soumisyon-la ki pou sé dékré a sé nonm é fanm-la. Nou ké vwè osi ka ki ka fè kè Babilòn èspirityèl-la sé Babilòn èspirityèl-la. Apokalips 17 ka fè nou vwè Babilòn kon on madrébòl ki kité prèmyé lanmou a-y, Jézi Kris. I sisit si on bèt wouj klérant. Bèt-lasa sé pouvwa politik a-y. Olyé dè pran sous a otorité a-y é a pouvwa a-y adan Jézi é adan pawòl a-y, Babilòn kay chèché-y adan sé wayòm a latè-lasa. I ka piloté on koup diven ki plen épi doktrin ki dwòl menm. Kon vré diven-la ka aji si konsyans an nou, rézònman an nou, jijman an nou, sé fo doktrin-lasa ka rantré adan sé lidé an nou la, ki ka fè kè nou pa ka byen vwè ankò sé vérité biblik-la. Wè, si an pé an ké rann vou avèg èspirityèlman. Wi, lènmi-la kapab fè sa. Pa janmé woté linèt a vérité-la. Lè ou vwè nou ké rantré adan nannan a sa ki ka fè karaktéristik èspirityèl a Babilòn, nou ké rété plis konsantré si dé adan yo. Prèmyé-la sé lèfèt kè Babilòn ka dépann dè sajès a nonm é fanm é a sé chèf nonm é fanm-la pou détèminé sa ki vérité divin-la. Mé sonjé sa Jézi di adan Jan 14 vèsé 6 : sé mwen ki sé chimen-la, vérité-la é lavi-la. Pèsonn pé pa vini owa Papa-la si i pa pasé pa mwen. Jézi sé ki otè a tout vérité. É an pé menm di i a wotè a-y a tout. Tout vérité ki ka vin dè sé chèf rélijyé-la, dè nonm é dè fanm kon mwen menm, dè nonm é dè fanm kon zòt, yo dwèt èt dabò sòti dè pawòl a Bondyé. É wi, si sa yo ka di la pa ka vini dè pawòl a Bondyé, ében, a pa vérité-la. Dézyèm karaktéristik-la kè nou ké dékatyé simenn-lasa, é fo nou dékatyé-y pou bon menm, sé kè Babilòn èspirityèl-la sé ki an mitan a tout idolatri. Adan Tèstaman pasé-la, nou pé di kè sé idòl-la sété on sòt dè mès é labitid adan kilt babilonyen-la. Ou bizwen adoré Jézi? Ében, adoré Jézi toutswit, an dirèk, é pa pasé pa pon idòl pou ranplasé-y. I la é byen la, i pa mèt pon èstati pou ranplasé-y, ni pon dòt biten. Dayè, ki moun oben ka ki ké pé ranplasé Bondyé? Ou pé chèché pandan tout vi a-w, ou pé'é twouvé ahak. Simenn-lasa, nou ké dékouvè Jézi on dòt mannyè. Nou ké vwè kè sé-y ki chèf divin a légliz a-y. É sé konsa, oditè a RVM, kè nou ka bout épi lèson-lasa, lèson-la niméwo 9 la. On lavil non a-y sé bari boutèy krazé. San krazé ayen, nou ka mèt nou adan lapriyè-la. Papa, mèsi anpil. Pa Lèspri a-w ki ka aji adan lèspri an nou, fè sòti é krazé tou sa ki pa ka vini dè vou. É kè nou pran gad a pa lésé nenpòt ki biten antré adan lèspri an nou. Kè nou konprann byen lè ou vwè on moun ka palé ban nou pou nou sa di : pawòl a-w a pa pawòl a Bondyé. É pa éséyé mèt pon mové chaj si mwen, sòti-w la, Satan! Ban nou fòs-la, ban nou zyé a lèspri-la pou nou sa vwè klè, pou nou pa sa bat dèyè, pou nou pa sa pran jòdi pou yè, pou nou sa toujou rété adan lapriyè. Papa, pasé sèpiyè, dézenfèkté lèspri an nou, souplé. É kè soup a dèmen ka rèsté osi bon ki soup a yè. Wi, fo nou manjé-y, bon soup-lasa kè ou ka pwopozé nou la, menm si sé a ti kiyè. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.